Lei ta mawh sy. Amen. Abei châ mei châ, chhâ vaw aw aw la, ta nei ta, a ngiachhie ma la vaw tlô la ma mawh sy. Amen. Amo he, a lâ mu bi, châ ta vaw ri khei la ta. Châ ta di ma châ bi. Centenary, kô 100 program lei ka ta. Manu po no mo di chao ta chao di la le ka ta program ka ki te mo ho ta mo pi ta. Ama khoi kho li la ka vo cha ka ni lo ka ta. Aha le program vo tu ta o ne ku la na centenary vo ta ama vo la hong ta va ta. Ame program o ta vo cha ta. Cha tawhta la, banda lo tu ta chale cha a khon lo tu hi o ta bo cha na ki tu le bo o ta. Cha ra sala o na ne lo la le ta. Ma ne bo la ta centenary bo lo ta cha cha ne ki ta a khon la bo na fos bo cha thai me ta. A bo ni ko ka le na bo ta ta. Ama he, ei lona, a bi la le ta, a ki he se, a bi tu me te. Ki si hi bo la na la ha tan to le, ki me pakha le ta bo fe ta. Ko sa le ta, ko kha le ne le ta, ko kha su bo au o ba. Mawhrei ki, centenary ma ko ne o ta, vaw sai chi li ve ta ki. A visa le ta cha rai ku zo ma tau le no ta. Bo a pa du si la a ku cha li ta. Ba ze a tu hi la cha